Chingsong kulam lampalan, Pastor Angchangyang Baptist Kumenok, anio chi Gujing Baptist Kumenok, abachamo ogo yipialan, dignitaries and all the invitees. Kabang chapchi ayong kaya, tini hata Silver Jubilee. Nini ayong wai dabu, chinga taman moi lana yang wan ban min yong ha, anio, CNSK onyu landeo, tini de moya, shimai kubama, woya bai buda min yong hana, and many, many congratulations to you all. Tini hado taitam ayong ba, abai shaman chiang bulan, ma ngo ayong ba, tao taitam ayong ba, adio, hado taitam ayong ba, hado maidam puk adam buda, yong nga mong mai bukai, anio yong ma bukai, yong nang. Ngawa ishin do buda, namana taibuki a mongkua, mongkua yagao na op, ani pok win watam won op, chingmai lam nina, beer de mene, chai yo sa wong da yoga tonang. Tini taman chi nibu sokokung, wong peng, 25 mongba, kemba, maiwanda, yoyo lamba, anio yoyo shanga, lingo oku, tuisho lan, anio achievements lan ni yanga, yaonga mongba yatainang. Mabu achievements yoga, chima awangpa missionary ne taman soko, nyana zamion, missionary Laos, langai buda yaonga mongba nang, nang tuisho de yilakpa kawanga moiman tamshi. Ane, doctor ne soko chaman nang se tai washibu, aboi sa solak cha, wonang bisa i China, yaonga mongba yatanang. Anio, LLB mio, di ma awang na sako sa iya China, yaonga mongba yatanang, mamanda yilakpa kawanga moiman tampa. Sa taman de NCSC ma sako China hoi, mangai. Taukai, moilan de Golden Jubilee shop ba, ma ngai tampa sa taman moilan de yubatana yang. Anyoi, anyoi jalon kubai, yo yo kut ma yo yo lamba. Ngai tam pao sa taman moilan, wong nang kubai yubatana yang. Taman CNSK form de mianga kemba paiwanda, chingsau chingle, ane, yuba chingsham lan chingle, tamana toi bai, atan lingbu moya. Lingga ngo buda mianga ma yo baibu, aboi, sa de moise, maning ba moya boi, sa, lingga ngam hao, sa, ye tamnang. Toi mai share iwanda, wi a ni lakpan, toi ayong ayong laban lingbu de ibu nichi, aboi, a little act of kindness, tamana oku shanga, adio, bongbong na mengbu kata de papu de inang. Taman kata de social animals, shenyek nang, yoshaha mo yoku, adio yoshaha lingga yoku, jago nang, shepsha kuwa, neo chahai cha, chahai cha pong de, tayu kumanakshi, tamana tushawa lingbu oknang. Neo chima, example amai cha de ni okua, li wan de, li bu doctor, nyana sokolan, uniform shengdung yak yang de tai de yoma bong ha nai nang. Tau mengbu chingsho de, de example de chi yak yang, de manu de pi yak ling asu ni him nang. Tini tawa toi mai lingbu shi iwan de suggestion cha aga pau na. Currently taman moilan de nibu, atam tam noksa face na mengbu tak jeng ibu na. Tawa lai okua, tawa ye mengbu na mengbu ma chi noi, shapang bu ki a ni nang. Tawa tak kaya, menga taibu. Susai kum tap menga taibu. Pubanok paralyzed na mengbu, chingsho, menga taibu tamana nginang. Tau tak kata drug addicts, tan cheng nginang. Ni ma cha wan na taibu tamana nginang, and tamana chainang. Hama, ni chibu nyu nyalan. Tamana iman chingnan. Hangi lama chia, toi amai, dengbu apa chia. Tini Silver Jubilee milestone celebrate na mengbu minma, tamana kau na profit na chingsho de hangi lin lakshi. Ha ying balanda, chok ying balanda, iman ying, iman dak, tamana yelai lakyang. Tamana yoi de tak suki eh. Ching as a whole, society as a whole, taman tak ki eh, yak tama, mai nak sai de watai dangi. Tawa CNSK saha da ibu na ji, aboi tini ji jimbo jim na ji as a whole da ina. Tini teman-e step ja ya ku kaiye. Pheinaolan ching ne lam e ku ne menglak, anyo mo hai man ne menglak she tao tai ok nang. Chi tini tao chi ching so wa Golden Jubilee mo shoma drug free village or clean village ne declare ne meng a oku ching so ja ne ding ha o se hatüo challenge ang tao nang. CNSK motto me, teman shokolan, shüpsha bu me wong se nginang. Tüo shüpsha bu a, hangke ngoh kema ngailak, teman hangke ngohlak, points ma ngohnang, ja hei ni, tüo ke i ngohnang. Ja me, encourage their goals and dreams. Teman-e, ja hei ja, ngoi hu hu nyoi, or iman tei ku hi tei, teman-e encourage ne menglak yang. Nange hüke tei kuwa bai ling ni shi kema. Tüoki a ling gayo, tüopa lampa ling gayo, teman-e push ne meng mak yang. Man ling bamu, nanga menok ja, nanga tüoki tak she, ye pon lak yang, ye kap lak yang. Number two me, celebrate their success. Kahta ütam me, toisho ütam ja ling okwante, teman-e pon ne yahlak yang. Meinangki, pu shoi she, teman moilan-e, pon ne yahlak wong. Number lüm me, provide a platform for their voices. Ngao okpulan, or ling okpulan te, teman-e, yujing pha tamlak yang. Ünyo, ye ngao okpulan ching nyo. Teman-e, ngao okpulan teman, iman ching le yonglak yang. Peli me, offer constructive support and mentorship. Teman-e advice pha wante, jute pha wante ja ja, nakon ang ba lam ba yeji ba, mana shai ba pha wante, nakon nai, na lam ba yeji ba, ting ne ye bu lam ba. Teman-e phalak yang. Ünyo, pheinaolan ching ne, teman pastor, ümei ja ne, menglak yang. Number nga me, encourage self-care and well-being. Yoi pum tangte, mei ye ngoh kuman nakshi, noksa jingne, ye kongte jingne, teman-e toi mei ling bu oklak. Pum mei ne bu nakshi, jutai o mei ye ngohnang. Tüophei teman moilan-e, yoi pum tangte, na meno bu malak yang. Nange ümei tei kema, mi teo, ümei ling bu oklak. Tüophei, teman jaja te complain ne yemyang ba, jaja pa yi i ba. Nyo, ja hei ja pa me boundaries set ne meng lak yang. Sa boundaries she iwante ümeng pa lam me ipu ne ichi. Hüpoi teman-e jaja wanglam tei shi yang no. Iya, hatüo ki konang tüo ki ngao kema iya. Iya mei lak or meng lak she teman-e shing yang. Ngao ku mei lak yang. Six me, comparison. Shokolan, ja hei ja pa me, comparison. Phei phenpu, or ja ja phei phen leipu. Enang lak yang. Iki e meng to, shi kema, iki e meng ya, no, iki ngoh ya. Teman-e, compare ye meng lak yang. Teman-e, yo yo ne, ta wo, yo yo ne, yo yo ne, yo yo personality spelling yang i. That's why let her be her true self. Iya, i wona tamdo. Ülam ma ngohnang, boi halan hei, teman te remind ne menge tamnang. Nyu ja mei kema, noksa mei nang sing nang kema, nyulan teman moilan. Ja ki ye mei kema, hangshin mei lak. Teman mei lu kaiye, kungtep mei lak. Teman meipu kaiye pemeinok meinak, ne, teman meipu kaiye chingshao-a meinak. Tüophei, sa-a ngoh-e peipu ki-e. Nyo, tüophei nyo shinyei, yelakpe, teman te shep shapu me. Üne kenpu me, ngoh hao she halan ye tamnang. Ngoi kelak hipak me-o, ikyalan, teman, nanyak wante. Ishi kema, teman te, numan wongwong ne meng wante. Jaja, pongte tei yuwe, yopu me, jepong ma o she, üngao lan lan shona. Teman moilan lan ka wong moilan ma. Pu shoi. Long live CNSK.